سلام. سلام علیکم. کف سرده. که بینی هوا سرده. که جمع کنی. جمع شی. خوبه؟ سردش، لباس گرم نه. لباس گرمی نیست. فهمت چه کلام ده؟ سردش. سردش. سرده. آیدا بابا، سردته؟ آیدا لباس گرم نه. لباس نه، لباس بپوش، سرمانه. حالا چه خیلی خوبی ببینیشون. تا تو چپسو نودیسیم؟ آره. تا چپسو بیا. تو چپسو تو باز کن تا تو گولش. اما دستم بیا. گسنته. جمع شو، سرده. چی کنی؟ زندگی ما. زندگی بی برق، بی او، بی وسیله. تو هم باز هم بزن. خوب خوب باز کن. چیزی گاز سر چسی فوبی. بابا پاره. دار دار. تشریح بده. ها، می‌شه تشریح. ها. ایتایی خدا، آیدا. چه صیفه بودی؟ میاد بازی که، ها، آیدا؟ بله. یه نمی‌دونم فکر تو اینو. آیدا بیا. تشریح آیدا. تو بیا. بشو میو. بشو میو. بیا. ماشین. آیدا، چی کنی بابا؟ دست دادم. دشوارش؟ یا نه. آیدا، میفته سر جیبه. برای چی من جیبه، آیدا؟ می‌خوابه، سرده. لباس گرم بپوش. یه بخاری هم نیست. یه بخاری دیگه. یه بخاری دیگه، همین برمی توی بخاری، همون شد. سر زنی که همون شد کنیم. نه. یا خدا. یا بعد بیا، لیواسی چنو، چی؟ بیشتر میاد تا بمزی. خواهم برم ازی درد. بابا، چه می‌درده؟ کو؟ بگو بابا. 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 آفرین. خب. چه شکلی؟ خب. داره، باز که در نه. سرش. بابا، یه خورده سیمازنی کنم، می‌خوای چی کنی؟ خب من هیچ، بیرون. نه بابا. ایشالا بابا. فقط یه بخاری، بابا، چه؟ بخاری که می‌شه یه اینی اوریم، این فتیله نفتی اوریم. بخاری نمی‌شه. یه سیاه نکنی. هم سفره که بچه. آیدا بابا. این مال تونه؟ این چنه؟ بگو عروسک، عروسک. بگو بخوس. ها، پوشش کن. یه چی داره؟ اسباب‌بازی دار نیست. اونجا سوکا. بخوس، بگه تا بخوسه. ها، اون برش یه نیست. بابا، بخوسی تا ایسا. صبر کن تا بهش بیارم. برای گیلو نره، دقیقه بخوسه. بیا، بیا بخوس. گیلو شبه، ها، گیلو شبه. بیا دراز و برو. گیلو شبه. بیا. سردتون، خب؟ ها، خب. این هم بغلت. ها، خب. آیدا که سرده. ها، بخوس. دردم، بخوس، خب؟ بخوس. این کنار. خب، بخوس دایه، خب؟ بخوس. زیر پتو، جمع شو بزن. زیر پتو بیه، سرما خوری. پیرن و دایه. ها. من دادم و ساینا بذار بیرون. چی خوش کردش؟ چی؟ برو پشتون، بیا برو. برو، اومد. تمام. سخته، آقا، بازی. بیا، بیا. درآوردش. بلندش کن براشون. بلندش کن. زندگی ما سخته. زندگی سخته. ساینا، خسته وابیدی؟ ها؟ خسته وابیدی؟ می‌رم سی سلام بابا. سلام. بابا، خوبی؟ آیدا بابا. آیدا، چی کنی؟ بگو. آیدا، بگو بابا. بگو. چی کنی بابا؟ بگو بابا. چی کنی؟ دوستنش. چی؟ ایستا. سلام بابا. چی بگی؟ بابا. گوشش پف کرد. گوشش پف کرد. هوا سرده و بیرون. هوا سرده. بگو چی کنه، هوا سرده و بیرون. سرما خورد. نه بابا، شبو تمامی سیمان رو دام تا سیمان بشنه دارم. گسنته؟ گسنته؟ نه. دستش چه سرد. پایش هم یخ، سرد. سرده دایه. خب، بریم. ادی. ادی. بریم. باش بازی کن. همه توی کنم. خدا بس. کمک کن. آره. چای. چای تو آماده. چه؟ والا، حالا. Bir şey yani bir mis. برو. قشنگ صحبت کن آیدا. قشنگ بگو تا من، ایگو چه؟ نیفهمم ایگو چه. مامان، بابا، عیسی. چی فهمه آیدا؟ آیدا به گفت من ایگو چه؟ آیدا. آیدا، بابایی، چه کردی؟ بابا، آیدا، که تشریق از آنتنه. قربونش برم. هوا سرده، هوا سرده. آشی که شما مشت میکنم. یه دیگی لازم داره. یه دیگی بیار، بعدش بنیم سرش. تو بنیم سرش. دیگی. یه کم کشکی لازم داره. باشه، برم نرگس. بیا برو. نرگس. برو، برو. بابا. فاطمه، چه؟ نه، بیا. همه چی امن و آرومه. فاطمه، ول که، بیا. نیا. بیا. مطمئنم که نیا. چه گفتی، من هم گفتم. مکن. نش بره، نرگس. برو دستاتو. برو، برو. برو دستاتو. یکی لباس آیدا نمیشوره. هر روز لباس عوض ایکنم. یه بار شنه، یه بار خارچه، یه بار سیما دیره. خیلی خوب. آیدا، بیارش. بیارش آب بشورم. آیدا چقدر آرومه. میای رو. کاشکی همیشه آروم بی، نه؟ میای، نیای، چه وقت میای. چی، ها؟ چای راست کنم. بره دفی شوری، بره خاش یاکش. نیتا دم ایتو نسیما کنه، میتونی بزن دم ایتو. زندگی ایکنه. بس سر بهش من چشی او کوه، اونا زندگیش. زندگی نخوره. همسایه کنم. خب، خب. باش بخوای بیای تو جنوب. اینا تو جنوب هم گاز. بیا بابا. مکو. نرگس، بیا بچه بردار. نرگس. بابا، آیدا، بده، بده. بابا، دستش. نرگس، بیا. بیا برو. یه نه، برو، من اومدم. بیا اینو بردار. برو. بیا. دستا بشور، بشور. خب، جانم. خب، ای جانم، جانم. خب، بیایید. سوی نشدم. بردارش اینجا. بره؟ بره، بره. بیا که بشینی، بیا تا سیسه بچینی، خب؟ بیا بشین، گرم بشه، خب؟ بابا، خیر، رامین. سرما خورد. دوبش. فاطمه نی. من آن زندگی تمیزی، اصلاً نید آن زندگی کنه. زندگی آن ما جانه بکنه. ای کاش. کاش نو بچانست. آدم نه، ندارم. آیدا میگه ها، نه، نه. ها، خواهم سانه برو. بله، بسه، برو، بله، بله. بسه، بجوش. یه بشی، سه بریز بشی. بشی. سه بریز، ها؟ نه، مامانی. سیسه. برا بیلا بیا، برا بیلا، برا بیلا بیا. آیدا. خلاص. یا شما داخل شو. ها، بیا برو. ها، باشه، ها، بیارش. بیا بابا. بابا، آیدا، بابا، بیو. بابا، بدم. عیسی. فاطمه که نیله، واقعاً همه چی خوبه. سرد بی، تو خیلی سرد بی. ها، عیسی که سرما خورد. سرما. آیدا، بگو بابا. بیا برو. بابا، تو چه ایخوی؟ بیا بشین، تو چه ایخوی؟ بیا بشین، تو چه ایخوی؟ میشینی؟ ما یه چیزی بوی. بگو بابا. باریکلا. بگو مامان. بگو مامان. نرگس، یادش بده، نه؟ یالا، بگو بابا، مامان. آیدا، بگو بابا. مامان. مامان دیگه، مامان. مامان. خب، بگو بابا. بگو بابا. خب، بگو بابا. نه، بگو. بگو بابا. فاطمه نیا، خیالت راحت. آی، آی، آیدا. آره. ها. عیسی، عیسی. عیسی، عیسی، بیا. ای کاش همه چی درست بود. ای کاش همه چی درست بود. ای کاش فاطمه دیر میا. نبینمش. اون قیافه لچ بچه.